Shé:kon sewakwé:kon, Sherry ken' í:ke's. Entewatkontsheráhrho' ón:wa ken wenhniserá:te. Sewatateweiennentà:'on ken? Ká:ron tsi niió:re entitewatáhsawen', ethóhtsi iáhsohwe' ne orawísta. Nó:nen ahsanà:nawenhste', ethóhtsi tahsrawístahkwante'. Kí:ken ne Mister Paintbrush. Shé:kon Mister Paintbrush. Shé:kon, raon'wéskwani ahshakonatahré:nahse' ne ronatenróhshon. Shé:kon okòn:tshera'. Raon'wéskwani tahanónniahkwe' kahiatonhserà:ke. Entewatkontsheráhrho'. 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 Thok ní:kon, niá:wen sewakwé:kon.